Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News, mansa ge haimena je kelum. Namai baikeu zie medai tingkum 2022 mai tingchu gu Zeme mansa news, Zeme kone i ne haimena hangge pau gai dei ra de lei. Nagame gu kakleube benai Nagame gu kedei peipen chi rabe lam ge Government of India Representative for Naga Talk A K Mishra ze Naga Political Group NPGs benai NSCN IM zai Working Committee WC me puza chang kahangibe chang gene mpau dai gu lei ze acheu lei. Sources zai mansa paume ne sa ze Naga Peace Talk zai Naga Solution peipen chi rabe lam ge ngua mpau dai ra hangge India gu governmentme ze baikeu hezie 15 mai gene mpau dai chu ra hangge henum gai lei ze kacheu lei. Zai Nagame gu kakleube benai Nagame gu kedei peipen chi ra hangge India gu governmentme je mpau ra hangge NSCN IM delegation led by member collective leadership V S Atem tettibe hechitkeu hezie 19 mai ge Delhi ge bam ka bambe peu ze tettibe hechitkeu hezie 26 kum 2022 mai ge Nagaland ge wangchang dai de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge mina hangkepeube zi Rahul Rai kacheubepeu Indiaram gu former Indian skipper Virat Kohli je hedau ra hanggene rangkâng chang 23 ta lu ze kahedau de lei ze kacheu lei. Mansa paube chai si ze Rahul Rai kacheubepeu ze Assam Guwahati ge Virat Kohli bambe bam zai Virat Kohli bambe hotel ge room book tew lu ze chang 23 mi Virat Kohli je kahedau de lei ze sa lei. Zai Rahul Rai ne sa ze Guwahati ge Virat Kohli ngkeu chang ze airport ge pa Virat Kohli je hedau ra hangge wangchang de lei ze kacheu lei. Kagene security pechu reime bau zene Virat Kohli taime wangchang ra hangge zai hedau ra hangge ze peima zai lunma ta lei ze sa lei. Aipau chang ge du Virat Kohli ze Guwahati ge hezie medai ne bam gu leibe chi lube lo ge Barsapara Stadium ge Virat Kohli cricket nta ra hangge practice tewbe bam ge du wangchang ze Virat Kohli je hedau ra hangge tew de lei ze cheu. Kagene chige pechu reime security guardme ramme ne gutchang ra hangge zai hedau ra hangge peima ze ta lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Rahul Rai kacheubepeu zene Virat Kohli bambe hotel ge chang 23 pei ze room book tew lu ze chige bam lu ze Virat Kohli je hedau gai lu ze suiyi ze selfie du bang gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu External Affair Minister S Jaishankar New Zealand ge hechai kakatria bam gai ra hangge nchomai hebaikeu hezie mengeu tingkum 2022 sum mai ge mbei tat ku lei ze sa lei. Zai pa New Zealand ge hechai kakatria bam gai rabe ge New Zealand benai Indiaram gu sipaime kakge desibe tewbe zai relation keke ze baukat tewbe lam ge New Zealand gu Foreign Affair Minister Nanaia Mahuta benai Australian Foreign Minister Penny Wong ze ngau hedau ze ngkim mpau gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu External Affair Minister S Jaishankar New Zealand ge wangchang gaibe ge New Zealand country gu Prime Minister Jacinda Ardern kacheubepeu ne hebaikeu hezie seruk tingkum 2022 ba mai ge New Zealand country gene ngau hedau gai gu lei ze cheu. Zai chige New Zealand country gu Prime Minister benai Indiaram gu External Affair Minister ne Indiaram gu Azadi Ka Amrit Mahotsav New Zealand ge India 75 postage stamps du latlia gu lei ze cheu lei. Zai Jaishankar ne Indiaram gu Modi 20 Dream Meet Delivery kacheubes du New Zealand country ge latbe ta ze tew gai gu lei ze kacheu lei. Zai North East State Manipur gu Governor La Ganesan pe hang i mak ze pe ga tewbe ziegene South India Tamil Nadu Chennai gu reheuki hospital ge pechu admit tew gai ze la lei ze sa lei. Zai Manipur State Imphal Raj Bhavan ge pesuitewme ramme ne sa ze North East State Manipur gu Governor La Ganesan pe ga ge bam i makbe ziegene hebaikeu hezie ke tingkum 2022 mai ge South India Tamil Nadu MGM Hospital Chennai ge pechu teigeu kai ze la lei ze du sa lei. Zai Manipur State gene mpuimi napoine class seruk kau Salona Devi Mumbai ge Dettol Hygiene Olympiad quiz bambe ge railangbe tew ze first prize gene ngamwang de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge chi mâ kaneube ge Manipur ge mpuimi napoine class seruk poine zene railangbe tew ze ngamwangbe ge country India country lui ge chipau pui zene pass serukbe ge la lei ze kacheu lei. Zai chige Indiaram gu Bollywood actor Amitabh Bachchan ne Manipur State gene class serukpoine Salona Devi kacheube pui ze rangkâng gu cheque heto hi railangbe tew ze ngam lube gu cheque rangkâng chang rengeu gu cheque ze Yash Raj Studio Mumbai gene ba la gai de lei ze acheu. Zai anui haimena ne chigere hangge quiz competition ge railangbe tew ze first prize gene ngam wangbe pui N Sonika Devi ze Tanga Kumjan, Bishnupur District, Manipur ge lungkau lei ze kacheu lei. Zai pa chuna leisi kaketeibe bam zene Little Flower School Imphal gene kaketei lei ze kacheu lei. Zai pepeu zene Nanda Kumar Singh, Director Education, Manipur gu government gu lei ze kacheu lei. Zai Jammu and Kashmir ge Police Department gene DGP of Jammu and Kashmir, Prison Department Hemant Kumar Lohia kacheubepeu ze pa bambe peki gene hebaikeu hezie kechum kum 2022 dam mai ge chai ze laleu de lei ze kacheu lei. Jammu and Kashmir ge DGP chai dibe lam ge chuna policeme ramme ne investigation lu ze mâ kemet ze lamui lei ze acheu. Zai policeme ne sa ze pa chaibe lam ge ze chige pechu reibepeu zai pechu kangguabepeu ne tewchat ra hangge du henum gai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chuna police investigation lu desang ze la lei ze kacheu lei. Zai South China Sea Territorialme ne Taiwan kedei ge tew kakeleube zai hereitew ra hangge kakedabe ze ntuabibi zai dibibi ze bambeibe ziegene Manila, Philippines AP sipaime benai US, United States America gu sipaime pe bau wang hero ze changna hai mengeu riâ gimi kap heda zai military combat exercise herei kaheli de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukraineme gu tekuibimeu grain kacheube hega lu ze zuâ lu ze Ukraine ge hereitew ge Russia gu President Vladimir Putin ze kechâk rangkâng nga gai ra hangge hega lu ze zuâ de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukraineme gu wheat flour tekuibimeu hega nibe ze pe gu ton ze chang kereu riâ gu lei ze kacheu lei. Ukraine kedei gene penui gu hedui henei kedibe tei lu ze grain tekuibimeu hega lu ze Russia kedei gene zuâ de lei ze kacheu lei. Kremlinme bau ne sa ze penui â chi ze hegame lei ze kacheu da, lestu investigate mâ chi kemeume ne chipau lam ge kemet peri gai dege Russiame ne Ukraineme gu grain tekuibimeu ze kahega de lei ze kacheu lei. Zai chige Russiame ne Ukraineme gu tekuibimeu kahegabe ge pemi ze USme gu dollar gene 530 million dollar riâ gu lei ze kacheu lei. Zai US, United States America gu ex-CIA director ne Russiame je warning pei gai ze Ukraine kedei ge penui ne nuclear bomb, nuclear weapon tei tatew gai lei dizai na USme ne Russiame gu sipaime je du tewchat kam nu zai penui gu herei kero ramme je du tew'nsia kam nu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram UP Uttar Pradesh Bhadohi kacheube bam ge tettibe ntak mai ge Durga Puja tewbi higene hemi taube ze mina hang hedai kenam riam ze ru tau ni de lei ze kacheu lei. Mansa pau gaibe chai sui ze chige Durga Puja kakellumbe hige ziemmename hai chum riamme pelungki ge puja tewbe bam ge bam kau lei ze kacheu lei. Zai chige hemi taupebe gene rumi dime mina hang himreu kechum ze rumi kesang dibe ziegene penui ze chige Varanasi reheuki ge teiwang gai kam gai de lei ze kacheu lei. Aigene namai hebaikeu hezie medai tingkum 2022 dam mai tingchu gu Zeme mansa news a loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei.